Oke, baik. Di video kali ini, kalau ngoni bauni kita pe, bukan bauni sih, kalau ngoni lia ta pe status yang kita ada kase nae di Facebook dan di Instagram, bahwa kita ada chatting deng ta pe manajer, kong dia iko kirim pa kita doi. Jadi dia biking bingung pa kita ini, kita musti cari sekarang PC gaming for ya, hitung-hitunglah investasi ya, karena kita pe karja di bidang ini. Dan sekarang kita mau cari toko komputer yang ada di Manado ya, karena kita mau suka datang langsung. Karena kalau online kita rupa nya terlalu percaya. Jadi kita lebih bae datang langsung dan kita so tanya di apa, di Facebook, kita so tanya di Instagram dan dorang so sarankan pa kita di ada beberapa toko, ada itu toko Gear, apa itu, Gear Manado, ada yang di daerah 45 itu, baru ada yang GST, GST komputer, baru ada, iya betul. Ini bukan promo ya. Ini kita cuma mau mendokumentasikan kita pe kehidupan kali ini, karena memang kita suka biking vlog, ya kita biking vlog tentang rakit-rakit komputer, oke? Dan sudah ada toko yang sudah kita kase list, ada beberapa opsi ya, ada banyak, ada itu Gear, Gear Manado atau apa, ada GST komputer, ada Level yang ada di daerah IT itu, kalau nggak salah, ada yang di kawasan, apa di kawasan nih? Dia pe nama? Apa tuh di kawasan dia pe nama? Pokoknya ada di Manado, ada sekitar, baru ada di daerah Tondano, dorang kase saran itu. Meme apa itu? Pokoknya ada di daerah Tondano, mar kalau Tondano kan terlalu jauh tuh deng torang, deng kita di Manado. Nah, ini kan kita, by the way, kita karena kita suka jaga dokumentasikan sesuatu, jadi kita biking video ini. Dan ini kita pertama kali kita mau upgrade ke PC, karena kita 5 tahun di dunia digital ini, kita pake laptop, Cok. Laptop ini. 5 tahun kita pake laptop ini. 5 tahun, ROG, GL 5302 ka 5, pokoknya begitulah VM, ya, 5 tahun, dan sekarang kita ada berkat sadiki, setengah mati da cari doi, baru upgrade ke PC, PC gaming, ya. Dengan budget, ya, berapa itu dia kirim pa kita itu, ta pe manajer, 60 jutaan, oke? Dan kita mau cari di Manado. Kita so list beberapa toko tadi yang kita so bilang. Dan kita so survei mengenai harga, mengenai depe barang-barang lengkap atau nda. Dan ini bukan sponsor, ini bukan endorse. Murni kita cuma mau dokumentasi, oke? Dan kita so survei. Dan akhirnya kita dapat depe toko. Dan kita pigi yang dekat deng ta pe toko. Karena dekat deng ta pe toko Banua Store Manado, kita pilih di GST Komputer. Karena cuma sama-sama di daerah Banjer Tikala. Kebetulan dekat, jadi kalau misalnya kita ada mau kerusakan apa-apa, kalau misalnya kita ada maintenance apa-apa, kita gampang mau pigi pa dorang. Nah, sekarang kita mau ke sana, kita mau konsultasi. Mar nintau kalau dorang di sana mau kase pa kita biking video atau nyanda. Kalau dia, dorang nya kase biking video, ya sudah, di video stop, cuma sampe di perjalanan. Oke, ini sekarang kita so di jalan, depe tampa cuma dekat, cuma dari tadi. Dari sana kan lapangan Tikala terus-terus lewat SMK 3, terus-terus torang ke sana, nyanda jauh. Langsung dapat tuh GST sebelah kiri. Koko so turung, dia so tanya di sana kalau boleh biking video atau nda, dan ternyata bisa. Ya, langsung jo torang ke sana. Cari tampa parkir dulu. Tengah mati cari tampa parkir, Cok. Oke, sana Koko di dalam sana ada batanya. Boleh kata merekam. Langsung jo torang ke sana. Oke. Iya. Torang so sampe. Apakah bisa? Boleh ko biking video? Halo. Bro, permisi. Kita boleh babatanya sini sekaligus mau biking video, boleh nda? Ini Renaldi Gilbert kan? Iya. Boleh nda, bro? Sip, brother. Sip. Oh, ternyata kenal, ternyata kenal. Bro, misi, bro. Iya. Mau pake mic boleh? Oh, boleh. Oh ya, boleh. Supaya kan dapa dengar di vlog toh. Sekarang kita so dengan owner kan ini, GST. Iya, benar. Terima kasih banyak so kase izin kita mau ba vlog sini, bro. Siap. Kita mau babatanya. Oke. Sekaligus konsultasi. Ini bukan yang tu status mau rakit komputer ini? Oh, ada baca. Oh, ada baca. Scott, so Scott, brother. Ada baca. Iya. Ya, kita ada pilih-pilih store-store mana yang kita mau datang. Iya. Kita so survei dan yang masuk ta pe hati GST, bro. Sorry ya, ini bukan endorse ya, kita cuma datang buat video ya. Terima kasih, brother. Siap. Jadi begini, bro. Kita mau upgrade ke PC, kita pe budget 60 juta. Oke, sip. Nah, itu sih nda PC full, ada mungkin beberapa yang kita mau ambil, misalnya meja, komputer atau apa. Oh, Tapi mungkin depe untuk keperluan podcast berarti dan lain-lain, kang. Iya, dan gaming. Iya. Mungkin itu depe dana mungkin 90 persen ke PC itu mungkin. 90 persen. Jadi bro boleh mau sarankan atau ada Boleh, torang coba susunkan dia pe Hah? spek, best price to performance. Oke. Dan dia pe gears dan perlengkapan lainnya sesuai dengan kebutuhan pasti tuh. Oke. Siap. Kebutuhan sebagai content creator. Content creator, iya, gaming, podcast apa segala macam pokoknya, semua lengkap. Oke, siap. Langsung jo torang mau sekali kan? Boleh nda torang tour-tour store? Boleh. Boleh. Ah, ini ajang promosi gratis ini. Ayo dong. Oke. Oke, brother. Nanti itu ada di sini ada beberapa merek torang. Dari ROG, SteelSeries, ada HyperX, torang ada Logitech juga, Cougar. Oke, kayaknya headset kita tertarik mau ambil satu. Iya. Kita mau kase lia ROG itu kita suruh ambil. Eh, yang mana ROG, bro? Fer, ambe akang ROG headset. Aduh. Oke. Ah, ini dan resmi ya, brother. Iya. Mana? Garansi resmi ini, garansi resmi. Garansi resmi ini? Iya, ini logo originalnya. Iya. Ini kena berapa, bro? Ini 3 jutaan. Bungkus satu. Wow, mantap nih, langsung bungkus ya. Satu. Ini Sultan ini. Kita mau kase lia jo contoh casing tu kang, brother, dulu e. Oh ya, kita awali dengan casing dulu ya. Iya. Jadi ini ada beberapa. Nah, ini karena nda tau kalau brother mau datang, akhirnya masih tabongkar ini. Nggak apa-apa, nggak apa-apa ya. Karena, he-eh. Nah, ini ada beberapa casing, tapi tunggu kita mau kase lia casing yang ada, casing terbaru dari Cougar. Cougar. Iya, dari Cougar. Itu merek dari mana itu Cougar, bro? Ah, Cougar ini brand atas sih. Oh, brand so atas. Digunakan juga untuk beberapa profesional-profesional gamers yang ada di dunia. Oh. Iya. Jadi ya siapa tahu Opo nanti mau mengarah ke pro gamers atau Oh, memang kita so pro, Pak. streaming. Oh, memang so pro. Memang kita so pro nyampe apa? Butul, so pas. Torang coba lia jo kang, tunggu sementara siapkan. Oh ya, siap. Fer, coba lia, Fer. Oh, oke, ini. Di situ aja dulu. Di situ aja dulu. Di situ aja. Dulu, bro. Tolong lihat. Iya. Sini. Ini Ini. Oh. Nanti casingnya seperti ini. Sumpah, gagah sekali nih. Gagah sekali. Oke, Ini yang bro rekomendasikan pa kita ini. Iya, untuk di Ini berapa ini harganya, bro? Ini sih di 2 jutaan. 2 jutaan. Iya, dan dia depe bahan ini so steel tebal. Oh iya. Iya, tempered glass. Steel semua, tempered glass. Terus yang paling penting ini airflow-nya. Oh, depe aliran udara. Aliran udaranya, karena kan kalau untuk content creator pastinya kerja keras kan PC-nya tuh. Oh iya, pasti tidak. Iya, bro, kita pe laptop 5 tahun menyala terus. Kalau mati kecuali mati lampu. Nah, berarti PC ini akan begitu juga. Dan yang paling penting depe airflow kan? Iya. Oh, iya iya iya. Berarti sekali hidup nda mati-mati. Iyo, kecuali mati lampu. Kecuali mati lampu. Kecuali mati lampu. Berarti oke, torang mulai dari ini, ini 2 juta. 2 jutaan dia. Tapi kan kalau kita mau lia case-case lain, kayaknya yang paling eye catching ini sih. Iya sih. Iya, ini memang depe model agak futuristik dan gimana ya? Memang seksi. Iya sih, ada depe. Iya, seksi. Kayak ada depe nuansa racing ini menurut kita. Ah, racing dapat, futuristik dapat, jadi tapi dengan brand juga kan, brand bagus juga, iya. Ini bungkus. Sip. Ini bungkus satu. Nah, habis ini torang ke mana, bro? Ini paling torang dapur pacu utama dulu, prosesor dan VGA. Prosesor yang kalau, coba bro sarankan yang mana? Prosesor, kita saya sarankan sih untuk pakai Intel Core i9 boleh. Core i9. Iya. Oh, Core i9 pasti Yang mana paling gitu? Biasa dengar Core i7, tapi ini ada Core i9. Ah, ini barang. Oh, ini Core i9. Iya. Oke, ini yang 11900F. Depe F itu full ya. Nah, F itu ada apa, kode dari Intel bahwa itu tanpa grafik karena dia akan menggunakan VGA graphic card kan. Oke, Core i9. Ini di angka harga? Ini di angka harga berapa itu? Tapi masih masuk budget ini kan, bro? Oh, kita so nanti torang susun ulang. Terus ulang? Iya. Oh iya. Kita so Aman, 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 aman. Terawang sih kayaknya masuk ini. Kayaknya masuk ya? Iya. Ya, karena kan kalau di luar budget, aduh. Ah, itu. Sekarang mesti lihat tuh. Ini di 6 jutaan lah. 6 jutaan? Iya. Oke. Untuk di saat video ini dibuat ya. Saat ini video ini dibuat, oh, bisa saja harga naik atau turun? Iya. Oke. Harga fluktuatif. Ya, iya. Oke, ini sudah. Ini bungkus. Iya. Oke. Case bungkus. Oke, next torang ke ke dapur pacu utama untuk grafis. Graphic card. Iya, graphic card. Oke. Torang coba. Yang tuh, ini mana pas ini ada Oh. Ini RTX 3080 Ti ya, tiga fan dari brand MSI, Microstar International yang seri gaming. Nah. Ini semua jelas mulia ini, bro. Oh iya. Kalau mau pasang ini, Hah? Kalau kita mau bau ini apa, mau gitu. Bau ini apa sampai urat-urat boleh. Oh. Ah, itu dia. Sampai review urat. Ini di RTX 3080 Ti. Iya. Iya. Masuk budget tetap. Masih masuk budget dong. Ini di angka berapa ini kalau di sini? Dia di 20 jutaan. 20 jutaan. Turun. Turun ini, setahu kita waktu tahun lalu ini naik 30 jutaan. 30 jutaan ya. 30 jutaan. Oke, 3080 bungkus. Oke, wah, mantap. Bungkus. Sultan langsung dia bungkus ini. Oke. Yoi, sip. Karena kan budget sedikit bagus ini. Itu bungkus. Motherboard, torang Motherboard. boleh kasih saran kan untuk ini jo, brother. Torang ada dari brand ROG. Motherboard. Iya. Oh, nah, depe keuntungan ini depe beda dengan yang lain apa ini, bro? Jadi ini, brother, depe keuntungan pas orang-orang pe lia ROG itu, ah, tu mata langsung bersinar-sinar no. Sama yang depe logo no. Rock dia, rock. Nah, rock dia. Boleh, memang. Boleh, boleh, boleh. 60. Deng tu depe bahan untuk ROG kan biasanya depe, oh, bahan. Dan oh, dia support VGA ini support, prosesor support. Support. Oh. Sudah memang dia pe Waduh, baru depe pambungkus, cuy. Cuma ni lia, boy. Ah, minta tolong brother Obo boleh pegang akang, ah, ini depe barang. Waduh, duh, duh. Oke. Ah, ini yang kita suka lagi dari GST. Depe barang ready. Oh iya. Ada yang nggak ready. Iya, torang ready, brother. Ada. Ini. Oh, oh, oh. Ini gaming, memang khusus gaming ini Z590E. Jadi ini, brother. Dia kan so pakai slot NVMe. Oke. Nah, inilah untuk high end so rata-rata so begitu ini. Non volatile memory express di mana dia langsung apa? Langsung berkomunikasi dengan prosesor. Prosesor. Jadi sudah perlu lewat kabel lagi, depe SSD. Oh. Baru sudah dilengkapi dengan heatsink, heatsink, brother. Ini penting ini. Jadi dia akan Oh, ini pendingin semua ini. Iya, dia akan mengurai panas keluar. Nah, jadi memaksimalkan. Nah, terus ini ya RGB no. RGB ini. Iya. Dan bilang, Berarti pas kita se manyala komputer manyala lagi. Menyala. Teman dia bilang no RGB no party. Oh, betul itu sekali. Gaming dia. Sekarang no RGB, no party. Oke. Tapi ada juga beberapa gamers, gamers old, old gamers yang memang ada yang nggak suka RGB. Oh, ada yang nggak suka. Jadi relatif, tapi kebanyakan memang suka. Suka. Sama nih, kita tuh suka kalau warna-warna, bro, gitu. Ini di angka berapa, bro? Itu di angka Berapapun itu pasti bungkus ya. Iya. 6 jutaan berarti. 6 jutaan. Oke, masuk. Oke, bro. Next berikut apa, bro? Oke. RAM torang kasih pakai ini. Oke, RAM Ini RAM dari T-Force. Iya, dari T-Force. T-Force Delta RGB. Iya. 32 giga. 32 giga. Iya. Oke. Oke. Berarti 16 kali 2, kang. Iya, nanti torang hitung ulang depe simulasi sabantar. Semua sama kan depe harga? Nah, untuk power supply ini kalo di anatomi manusia ini jantung. Depe jantong, yang pompa listrik, yang pompa, oh, iya. Listrik, pompa semua itu ada di sini. Jadi Baru depe nama juga kan power supply. Power supply. Jadi yang powernya menyuplai power. Dari semua. Ini torang pake brand Deepcool. Deepcool. Iyo, dan dia garansi 10 tahun, garansi resmi, brother. Kayaknya tahun kelima kita mo upgrade deh. Nggak mau sampai 10 Nah, tahun. Jadi kalo mau jual ulang masih garansi lagi. Masih garansi? Iyo. Nah, baru itu dia so efisiensi tinggi, 80 Plus Gold. Karena kan mau pake VGA tinggi, jadi pake ini. Tapi dia pasti kuat untuk mau supply VGA dan segala macam yang torang mau pake. Karena dia so pake Japanese capacitor, 100 persen. Eh, 60 jutaan dapa ini samua loh. Ini motherboard high end, iyo, VGA. Oke. Ini VGA-nya saja so 20 jutaan sendiri. Sendiri. Iya. Oke, next. Oke, torang sip. Apa, bro? Ini sih kalo for kita bagusnya prosesornya torang se pake pendingin, no. Ini dia? Iya. Pake pendingin torang. Iya, torang ambe pendingin yang cocok dengan depe karakteristik casing ini. Karakter, iyo, betul. Ah, ini kan agak futuristik, berarti torang coba ambe ada HSF dari brand Xigmatek. Nah, ini modelnya, brother. Oh, RGB lagi? Iya, RGB lagi. Dan dia depe karakteristik model memang identik lah. Khusus untuk yang dapa lia begini, kan? Nah, iyo. Oke. Cocok lah. Woi. Woi, cuma dia ya. Garansi 1 tahun. Iya, garansi 1 tahun. Baba api bagini. Terus, Wind power. Kita mau sarankan paling monitor, pa brother Oppo. Monitor. Ah, monitor. Monitor sih kita butuh satu. Iya. Torang ambil monitor kalo boleh kita sarankan untuk desain grafis yang sRGB-nya so tinggi. Editing, kita kan editing, iya, kita boleh pake main game. Oke. Jadi yang sRGB-nya so tinggi biar saat brother edit dan nanti video tampil atau nanti dicetak, hasilnya sama. Sama. Soalnya ada monitor yang saat edit, pas pe print kamari, oh, beda depe hasil. Oh, pas render beda. Nah, pas render beda. Sama nih, kayaknya sama yang tape monitor di rumah nih. Pas kita edit, kita putih. Pas render, kenapa kita so hitam? Ternyata memang betul-betul kita hitam. Oke, monitor torang pake apa, bro? Monitor torang ada brand bagus yang untuk price to performance-nya bagus. Ini ada AOC dong, brother, pasti. AOC? Ah, ini brand yang lagi naik daun. Oke, uh, gaga ini, no. Iya. Ini cocok untuk gaming, editing. G2 series, AOC, ya, 24 gitu. 144 hertz. Ini beberapa fiturnya kayak FreeSync, G-Sync. Ini berapa inch? Ini 24. Berapa jutaan ini, bro? Ini di 3 jutaan. 3 jutaan? Ih, murah. Murah lah untuk untuk monitor gaming ya? Kualitas seperti ini. Ini beberapa depe apa, dia so 1 ms. Terus ini dia pe stand bisa adjustable. Jadi boleh mo baling-baling. Terbang nanti. Iya, boleh mo ke atas, ke bawah. Jadi lain ke atas, ke bawah. Ah, ini boleh sampe baling-baling, horizontal, vertikal istilahnya. Oke. Iya. Nah, next apa itu, bro? Torang mo lia meja gaming, toh, deng brother pe kursi gaming. Oh, iyo. Ah, torang juga boleh home service, tuh. Jadi kalo, apalagi brother Oppo bagini, oh, boleh home service? Boleh dong. Boleh? Iya. Oh, rakit pa ta pe rumah? Iyo, apalagi sama deng brother Oppo bagini yang tamba ta pe konten, bagus berarti. Oh, boleh, boleh, boleh. Boleh, berarti ya, dua part, dua part. Jadi part hunting, pertama hunting, kadua torang rakit di rumah. Boleh. Jadi kita butuh ini, bro. Meja gaming, kita mo tamba meja gaming satu, monitor satu, keyboard lagi satu. Aduh. Baru headset, headset, headset. Headset sudah, headset. Iya. Oh, sudah. Headset sudah. Itu dulu. Ada di atas kan, bro? Oke. Berarti ini PC ini semua beranak-anak ini. Iya, kayaknya sih depe racun kuat sini. Oke. Oke, torang ke atas, torang ke atas. Torang ke atas. Yuk. Wih, Dek. Halo. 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 Ini beberapa staf yang lagi ada rakitan, ada. Oh, yoi, rakit-rakit kan sini. Ini beberapa pilihan kursi gamingnya, brother. Kalo yang sini nda usah di Cuma dapa lia kacili, ternyata pe ke atas banyak sekali ini barang. Wih, di ini ada Cougar. Ini yang kayaknya mungkin mau ambil yang Cougar, kan? Iya. Iya, mau ambil Cougar. Ya, ini boleh, no, di testing. Boleh ada depe testing. Boleh nggak? Boleh mo tes. Kayaknya ta mo ambil Cougar. Dudu atau tidor, boleh. Ih, bagus. Nyaman, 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 nyaman. Nyaman kok. Ta mo ambe ini. Kamu ambil nggak? Kita masih ada satu. Iyo, mar kayaknya nyaman loh ini. Mana yang butuh? Coba tes di Digital Alliance. Oh, sapa tau. Digital Alliance. Coba, coba, coba. Coba tes dulu. Aduh, Tuhan. Paling ini ada beberapa warna, ini kan warna ungu. Datang ka tampa sini, kong ngana bawa doi, de pe racun kuat. Astaga. Selama ini kasiang? Iya, dia ada hidrolik. Tapi kursi ini murah. Aduh, sadap sekali. Yang mana ini? Nah, jadi ini dia boleh kanan kiri. Dan juga dia boleh atas bawah. Oke. Ini boleh maju mundur. Waduh, da banya de pe merek. Ada Cougar, ada Digital Alliance, Digital Alliance, Cougar, Rexus, ada brand yang murah kayak Aula. Oh, ini difference harga berapa, Bro? Dari 1 jutaan sih. 1 jutaan. Kalau Cougar di hampir 3 jutaan, dan ada yang Cougar 3 jutaan? Seri 3 jutaan lebih. Ini 3 jutaan lebih? Ini 2 jutaan kalau Digital Alliance. Rexus juga ini di, iya, di 2 jutaan lagi. Oh, yang, tunggu, coba ini. Iya. Uh, sadap tu ini. Seri premiumnya sih ini. Kalau Digital Alliance, seri premiumnya ini. Kalau Cougar, seri premiumnya ini, Brother Oppo. Iya, ini Outrider. Oh, ini seri premium. Iya, seri premiumnya. Oke. Waduh, memang asli sih ini. Ah, di bawah, di bawah. Sadap ini, Bu. Iya, di bawah. Jago, sadap. Oke. Oke. Jadi nanti pilihan paling kurang yang mana? Kayaknya warna gold ini kan keren. Nantilah warna gampang. Warna gampang, yang penting kita mo ambe kursi gaming satu. Oke, siap. Kursi gaming satu. Oke. Torang lanjut ka monitor paling kan. Oke, dengan monitor dengan meja. Meja, iya. Meja ada di atas, Bro? Ada. Ada di atas meja? Ada. Oke. Langsung, langsung. Yuk, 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 yuk. Come on. Jangan taru kira de pe jalan, eh. Yoi, aman, Bro, nya apa-apa. Aman. Let's go, let's go. Wih, de pe gudang sini. Ini. Let's go. Ini ada beberapa monitor, AOC, torang ada, Philips ada. Uh, AOC ada. Iya. Philips ada. Samsung. Samsung. Iya. Adalah brand-brand murah juga kayak Megavision. Kayaknya ta mo ambe. Ini kita mau lia de pe tampa meja gaming ini. Tunggu, brother. Iya, de pe meja gaming nih. Di sebelah mana ini? Anak-anak datar. Oh, ini. Mana? Oh, ini meja gamingnya. Iya. Nanti mau lia kalau yang so set. Nah, inilah. Oh. Iya. Kisaran harga? 2 jutaan. 2 jutaan. Oh iya. Ini ambil satu. Iya. Oke. Ada Instagram ndak ini, Bro? Ada, nanti. Oh, nanti kita kasih jadi video sini, eh. Oh, siap. Instagram. Thank you. Ngoni boleh lia de pe. So berkunjung, so ba video lagi. List-list, karena memang satu kali kita dokumentasi. Oke. Ini juga kan, Bro, kita pe achievement, ta pe hidup kita upgrade PC toh. Iya. Jadi. Karena torang kalau, ya, laki-laki, biar so tua, tetap nyanda mo abis deng tu main game. Iya dong. Impian lelaki itu, Bro, mobil, PC gaming pribadi, istri, anak, sudah. Yang penting istri satu aja. Istri satu. Oke, meja ini, kan. Oke. Jadi tadi torang so agak hosa da atur, kan. Yoi. Oh, ini tambahan terakhir, kan, Bro? Iya. Ini merek Digital Alliance, brother. Kita boleh jelaskan sadiki. Ini so mechanical keyboard. Mechanical keyboard? Harganya? 500-an. 500-an? Dari Digital Alliance. Digital Alliance? Iya. Boleh buka, Bro? Boleh. Ini untuk 500-an, keyboard mechanical bagus sekali sih di harga. Oh, iyalah, pasti. Menarik. Oh, ada yang di sini yang torang so custom. Coba torang lia. Ah, yang boleh custom keyboard? Boleh, boleh custom. Nah, ini dia, brother. Keyboard. Nah, ini yang datang Yamaha, ya? Ini yang torang so custom. Ini dia. Yang mana? Oh, custom. Iya. Oke. Oke, ini clicky sekali. Iya. Oke. Jadi tinggal torang susun ini. Oh iya, Bro, tinggal susun, de pe list harga samua. Harga semua. Dan tinggal kita mo pembayaran. Iya. Baru karena kita Rinaldi Gilbert, dorang mo rakit pa ta pe rumah. Ah, iya. Ya, itu kan? Pasti home service. Ini spesialis itu atau memang boleh home service? Torang boleh home service. Cuma kalau dengan Bro Rinaldi Gilbert, lebe boleh. Lebe boleh. Itu yang de pe paling penting. Sekarang torang so mo list, kong torang so mo pembayaran. Alright, oke. Langsung jo.